Gasan siapapun pian yang menimbun tabung gas di Banjar, pian liwar purun banar, liwar terlalu banar. Halo guys, jadi di video kali ini ulun akan mewakili keresahan ibu-ibu dan bapak-bapak yang sudah berkeliling mencari gas dan kada dapat. Andaikan dapat jua harganya larang banar. Gasan siapapun pian di luar sana yang menimbun gas LPG 3 kilo, ulun kada handak mengutuk pian sedikit pun. Tapi purun banar pian nih. Kita nih hanyar imbah bernapas lega kaytu nah, imbah tuntung dah keadaan banjir nih. Pian pulang nang handak untung sorang menambahi masalah yang hanyar pulang, memonopoli tabung gas di Banjar nih. Sebujurnya lah, amun kita membahas soal kelangkaan tabung gas nih, ini nih lain hal yang hanyar aja kaytu nah. Sudah kejadian jua di tahun semalam, bahkan sudah berkali-kali. Jadi amun ulun pribadi lah mengeluhnya nih, ulun nih kan sudah tahun semalam nih, tahun semalam sudah upgrade ke 5 kilo guna menghindari dampak dari kelangkaan gas LPG subsidi yang 3 kilo. Eh, sekalinya tahun ini maka kena dampak. Biasanya handak tabung LPG 3 kilo ngalih dicari atau harganya naik, tabung LPG yang 5 kilo itu akan tetap netral-netral aja, kada terpengaruh apa-apa. Tapi tahun ini nih parah, parah boy. Tabung gas LPG 3 kilo ada yang sampai 70.000, itu ujar paman gorengan langganan ulun. Nah, dan pian tahu lah harga tabung gas 5 kilo berapa ulun dapat hari ini tadi? 100.000. Dari yang biasanya tuh harganya cuman 70.000. Takajut ulun. Biasanya handak tabung LPG 3 kilo ngalih kayapa aja, harganya naik kayapa aja, tabung LPG 5 kilo kada pernah terpengaruh. Tapi entah kenapa nih tahun ini, nah, ini parah bang. Ini yang 5 kilo jadi terpengaruh jua harganya. Ini gasan siapapun pian yang menimbun tabung gas atau yang memonopoli tabung gas di Banjar, pian sudah terlalu purun. Karena kita nih hanyar melalui masa sulit banjir semalam. Ini pian hadirakan masalah hanyar pulang di Banjar nih nah. Apa yo? Nah lah, perihal kelangkaan gas tahun ini nih lah, ulun kada handak menyumpah. Tapi gasan siapapun pian yang menimbun tabung gas di Banjar, pian liwar purun banar, liwar terlalu banar. Soalnya kita nih hanyar tuntung nah melewati masa-masa sulit banjir semalam. Ini pian hadirakan pulang masalah hanyar. Ulun kada tahu lah ajab apa yang cocok gasan pian nih nah. Itu soal ajab tuh ulun serahkan aja tim kreatif Indosiar. Tapi ulun ada usulan nah. Judul ajab gasan penimbun gas, jenazah mantan penimbun gas ketika dikebumikan kejatuhan tabung gas LPG 3 kilo dari langit, atau penimbun gas meninggal terhimpit tabung gas. Intinya pian ni purun, pian ni liwar purun banar. Gasan buhan pian yang menonton ini, kira-kira ada kah saran yo, bagusnya orang-orang ini diapai kaytu nah supaya menimbulkan efek jera kaytu nah. Soalnya kasihan aja nang kayak para ibu rumah tangga yang kujuk-kujuk mencari gas pas rahatan bemasak habisan gas, atau para pedagang UMKM yang di pinggir jalan. Semalam banjir sudah sunyi, begitu hanyar orang tuntung banjir, tabung gas LPG pun nang larang. Coba pian tulis di kolom komentar, diapakan nih bagusnya nih orang si penimbun nih. Dah, mungkin saya itu aja. Intinya ini ulun menyuarakan sebagai perwakilan isi hati ibu-ibu, bapak-bapak yang sudah kujuk-kujuk hari ini keuyuhan mencari tabung gas. Dan saya dapat jua harganya larang banar. Sampai jumpa, ketemu di video selanjutnya.